АхӀулгохӀ тӀубанго сверун кквей. БахӀарзаз хвалчабазул лъелалги гъурун рехун, харбие нахъе тараб къалгӀат буго АхӀулгохӀ. Къо ккедал руччабаца чалмаби къан тӀагъраллъун, черхалда ярагъ бараб бакӀги буго АхӀулгохӀ. ЧӀикӀаса СагӀид-афанди. ГӀанди гӀурул квегӀаб рахъалдасан АхӀулгохӀде кумек бачӀунеб букӀин лъайдал, пачаясулаз хӀукму гьабуна гьеб рахъги кквезе. Граббица амру гьабуна аскаралъул цо бутӀа ГӀанди гӀурул квегӀаб рахъалдеги ун, гьенисан гохӀде гӀарада баян. Гьес генерал Лабинцевасул аскар битӀана ГӀанди гӀуралда тӀасан ЧӀиркъатӀисезул кьо цӀи гьабизе. ЧӀиркъатӀисезул рахъалда букӀараб ГъалбацӀ-Дибирасул 400 чи вугеб къокъаялъ чанго къоялъ гьезие кьо лъезе течӀо. Тушбабаз гӀарада байдал, муридзабазул къокъа нахъе къана. 3-абилеб августалда гьезда кьо цӀи гьабизе кӀвана. Нахъисеб къоялъ Кабардин полкалъул кӀиго батальонги, Хунздерил ва Мехтулиялъул мунафикъзабазул къокъаги ГӀанди гӀурул квегӀаб рахъалда рорчӀана. Гьез ГъалбацӀ-Дибирасул къокъа ЧӀиркъатӀаса нахъе къазабуна ва жиндирго мунафикъзабигун АхӀмад-хан гьенив рещтӀана. ХутӀараб аскар ГӀанди гӀурул квегӀаб рахъалда АхӀулгохӀалда данд битӀараб бакӀалда чӀана. Пачаясул аскараз АхӀулгохӀ тӀубанго сверун ккуна ва гьелдаса нахъе гохӀде къватӀисан бачӀунеб кумекги къотӀана. 18-абилеб июлалда радалалдасан байбихьун бакъанида 5 тӀубазегӀан Граббица АхӀулгохӀалде гӀарада бана. Гьеб къоялъ чанги нохъалги рукъзалги тӀаде тӀезарун, гьенир рахчарал руччабигун лъимал чӀаго ракьулъ рукъана. ГӀарадабаз биххизабураб мажгиталъул тӀохда гъоркь шагьидлъана 28 чи. Лъукъарал муридзабиги, хералги, руччабиги. ГохӀда рукӀарал рукъзал гӀарадабаз риххизаридал, ГӀанди гӀурул рахъалда ругел нохъабаз рахчун рукӀана руччабиги лъималги. 30-гӀан гӀарадаялъ тӀаде гулил цӀад балеб бугониги, АхӀулгохӀда щибаб как ахӀулаан. Тушбабаз как ахӀизе тӀаде вахъа-вахъарав чӀвалев вукӀана. Цо къоялъ гохӀда къаде как ахӀулаго, цоясда хадуб цояв вахъун, анкьго чи шагьидлъана. Жеги балугълъиялде рахинчӀел васал кьурулъа тӀаде харун рачӀунел солдатазде тӀаде кӀанцӀулел ва гьелгун цадахъ гъваридаб кӀкӀалал тӀинде рортун шагьидлъулел рукӀана. Какие чуризе лъим щвечӀого, муридзабаз чанго къоялъ ракьуца таяммум гьабун ва хьитал тӀад рукӀаго какал ралел рукӀана. Ракъиялъ цӀакъго хӀал гьабидал, сордо-къоялъ щивав чиясе кваназе чӀералъул 18 мугь кьолеб букӀана. АхӀулгохӀда ракъун гӀодулел лъималазул гьаркьаца цо-цо мехалъ гӀарадабазул гьаркьал гъоркь къинабулеб букӀана. Лъималазда гурхӀарал муридзабаз, жалго ракъун рукӀаниги, чӀер хахулел лъимал ругел улбузе кьолеб букӀана. Гьелъул хӀакъалъулъ магӀарул халкъияб кочӀолъ ахӀулеб буго: Барщун курак кунеб капурлъиги тун, кисиниб чӀерги бан, босараб алжан. Иццул лъим гьекъолел гӀурусалги тун, гӀурул шалай гьекъон щвараб гъазават. Имамас амру гьабуна сверухъ ругел мугӀрузде ахӀун цӀаял ракеян. 30 борхалъиялда цӀаял раниги, дагьал чагӀи гурони, АхӀулгохӀда сверун ккуразе кумакалъе рачӀинчӀо. Тушманасул гьужум нахъчӀван, къоялъ рагъарал муридзабаз къаси-къаси къватӀиреги рахъун, гьезул щулалъаби щущазарулел рукӀана. Ахбердил МухӀаммадицаги Балал МухӀаммадицаги бетӀерлъи гьабулаан гьединал чахъеназе. АхӀулгохӀда ругезе я къаси макьу, я къад рахӀат букӀинчӀо. Гьезул дару-катанги лъугӀун букӀана, гулла-херги дагьлъун букӀана. Щибаб сардилъ муридзабаз хандакъал рухъулаан ва гохӀил гӀалда къад-къад нахъа рахчизе щулалъаби гьарулаан. Амма цӀидаса Граббел гӀарадабаз гьел риххизарулаан. Къад гӀурусаз гохӀде кьвагьарал гӀарададул гулби къаси-къаси гьез ракӀарулаан. Цояб хандакъалъуса цогидаб хандакъалъуве лъугьун, цебесе кьерда вагъулев вукӀана имам. Шамхаласул милиция чӀун букӀана Сагъри, Кьодол ва Игьелдери рахъалда. Гьеб рахъалдаса гӀурусазе рахӀат толеб букӀинчӀо Балагьуниса ГьитӀинав Мусал 200 чи вугеб къокъаялъ. 20-абилеб июлалъ Граббица жиндирго аскаралъул тӀадбараб щулалъи АхӀулгохӀде 100 метраялъул манзилалде гӀагардегӀан къазабуна. Имамас Ахбердил МухӀаммадиде амру гьабуна, 60 чиги вачун, гьеб щулалъи биххизабизе аян. Къаси тӀадеги кӀанцӀун, муридзабаз гьеб щулалъи щущахъ бана. Гьеб сордоялъ муридзабазул щуго чи шагьидлъана. Гьеб щулалъи цӀи гьабулаго, солдатазул чанго къо ана. 26-абилеб июлалъ АхӀулгохӀде Граббел тармачи Бияхъай вачӀана. Гьесие бокьун букӀана аскӀов чи гьечӀого Шамилида кӀалъазе. Имамас 15 чи данде гьавуна. Граббел цӀаралдасан Бияхъайица абуна Шамилил вас Жамалудинги гъоркьлъалие кьуни, аманаталъе имамас рачарал гӀадамалги асиралги эркен гьаруни, АхӀулгохӀ сверун ругел аскарал нахъе рачине ругилан. Имам гьесул рагӀабазда божичӀо. Амма гӀемерисел гьалмагъзабаз гьаридал, Шамил разилъана вас гӀурусазухъе аманаталъе кьезе. Цинги Граббеца живго гуккулев вукӀин лъайдал, имамас гьезул шартӀал тӀуразе инкар гьабуна. Гьес лъазабуна, рекъел гьабизе ккани, АхӀулгохӀ сверун ккун бугеб аскар нахъе бачине кколилан. Граббеца амру гьабуна ГӀанди гӀурул квегӀаб рахъалдасан нух къаян. 31-абилеб июлалъ байбихьана ЧӀиркъатӀисезул кьо цӀи гьабизе. ГъалбацӀ Дибирасул къокъаялъ кьо гьабизе рачӀарал рагъ гьабун нахъе къотӀана. Амма гьезие кумек бачӀиндал, муридзаби ЧӀиркъатӀе ана. Генерал Лабинцевасул аскар ЧӀиркъатӀе бачӀиндал, гьенир хутӀарал рукъзалги рухӀана ва муридзабиги нахъе къотӀана. Мехтулиялъул мунапикъзабиги ЧӀиркъатӀа тун, Лабинцев ГӀанди гӀурул квегӀаб рахъалде АхӀулгохӀде дандбитӀараб бакӀалде вачӀана. Гьес тӀоцебесеб сордоялъго гохӀде гӀарада баян амру гьабуна. Августалъул байбихьуда Граббехъе гӀандалазул вакилзаби рачӀана, Къебед МухӀаммадил гьоркьохъанлъиялдалъун рекъел гьабеян абизе. Граббеца гьелдаса инкар гьабуна. 11-абилеб августалъ муридзаби ахирисеб нухалъ гохӀдаса къватӀире рахъана. ХӀатӀида гӀицӀго, тӀутӀураб ратӀлилъ ругел бахӀарзал рогьалил гӀужалъ гӀурусазул щулалъиялда тӀаде кӀанцӀана. Гьениб кверзул рагъ ккана, тушманасул къуват цӀикӀкӀиндал, гьел нахъе къана. Амма гьеб къоялъ тушманасул щулалъи биххизабизе кӀвечӀо. Цо мугьажирасул чӀужуялъ бетӀергьанчиясда жиндирго керен хахулеб лъимерги бихьизабун, гьикъана, гьалда щиб гьабилебилан. Росас гьелда данде абуна: «Жакъа лъимадул тӀалаб гьабулеб къо гуреб, гъазават гьабулеб къо бугеб, ганчӀида лъимерги лъун, ханжар кодобе босеян». Рос-лъади шагьидлъун хадуса, ганчӀида гӀодулеб хутӀана гьезул гьитӀинаб лъимер. 16-абилеб августалде щвезегӀан генерал Лабинцевас ГӀанди гӀурул квегӀаб рахъалда щулалъаби гьаруна. Гьеб къоялъ муридзабаз щулалъул гохӀил рахъалдасан гъоркье АхӀулгохӀде рещтӀунел солдатазда цӀа лъуна. КӀиябго гохӀалда гьоркьоб бугеб кӀкӀалахъ гӀемерал жаназаби бакъул багӀариялъ туризарулел рукӀана ва жанир къазе бегьуларедухъ кӀкӀал махӀцун букӀана. Августалъул байбихьуда Колосас Сурхай АхӀулгохӀде нахъвуссана. Гьес имамасда бицана, кватӀичӀого 300 чигун ва кванил нахърателгун гӀандадерил цевехъан Лабазан тӀаде щвезе вугилан. Амма кисанго гохӀ сверун ккун букӀиндал, Лабазанида имамасе кумек гьабизе кӀвечӀо. ГохӀ сверун ккурал тушманасул аскаразде къаси-къаси чабхъиналги гьарун, санагӀат ккезегӀан балагьун чӀун вукӀана Лабазан. Цо сордоялъ къаси, къватӀиреги рахъун, Балал МухӀаммадил 40 чи ва ГӀумар-хӀажиясул 25 чи къокъабаз тушманасул щулалъаби риххизаруна. БахӀарчиял магӀарулаз нус-нус солдат чӀвараб къоги букӀана. МоцӀие хӀисаб гьабун букӀараб кванил нахърател лъугӀулеб букӀана. Байбихьуда АхӀулгохӀде лъим бачараб бакӀалде хӀамулги гъун, гӀурусаз гьеб махӀцинабула. Цинги гӀарада бан, рогӀралги риххизарун, рахъалги чуккизарун, махӀцараб лъедасацин махӀрум гьаруна АхӀулгохӀ цӀунулел. Гьал роол моцӀаз цӀадал къатӀраги тӀинкӀичӀо. КвенчӀел цӀун гӀучӀалги росун, гьел кьурулъ къазарулаго, ГӀанди гӀурухъе лъадал парчи цӀезе унаан руччаби. ТӀаде рахунаго, гьез гӀучӀал цо-цоккун рахъулаан, тушбаби хадур рачӀинчӀого рукӀине. Цо нухалъ гӀисинал гӀолохъаби кварицаги рухьун лъадал парчи цӀезе ГӀанди гӀурухъе риччалаан. Гьезулги чангиял нахъ руссунароан. Заманалдасан гьаниб квешаб унти багъарана. КӀалзил рагӀалда чӀералъул чанго мугьги бухьун ратулаан гӀарададул гулбузул кесказ чӀварал руччаби. АхӀулгохӀда 165 бихьинчи хутӀун вукӀана. Цебесеб кьерда 15 чи, щулалъабазда 40 чи, кӀиабилеб щулалъабазда 30 чи ва хӀадурлъиялда 70 чи вукӀана. Гьезие бетӀерлъи гьабизе имамас Колоса Сурхайда тӀадкъана. ГӀурусаз гьужум гьабун, цебесеб бакӀ бахъана ва гьенив вукӀарав 15 чиги шагьидлъана. Цинги гьез малалги чӀван, кӀицӀул хӀалбихьана цебесеб щулалъиялде тӀаде рахине. КӀиябго нухалъ муридзабазул хвалчабаз гьел нахъе кьабуна. Гьеб къоялъ шагьидлъана Рихьуниса Балал МухӀаммад, Колоса Сурхай, МачӀадаса МуртазагӀали ва цогидалги бахӀарзал. ГӀурусазе 600-гӀан чи камуна. 17-абилеб августалъ киналго гӀарадабаз гохӀде гумпара бана. Ва Пулоца нухмалъи гьабулеб куралазул полкалъул батальонал гьужумалъ ана. 100 чи вугеб къокъаялъ гьезде ганчӀалги гулаги бана, амма гьезда гохӀ рагӀалде рахъине кӀвана. Тушбаби аскӀоре щведал, магӀарулаз гьезулгун хвалчадул рагъ гьабуна. Гьениса нахъе къарал муридзаби нохъабахъ рахчана. ГӀемерисел имамасул гьудулзаби гьенир шагьидлъана. Лъукъ-лъукъарал муридзабиги, руччабиги, лъималги, хералги хутӀана. ГӀарадаялъул гулаги щун, кӀиябго рукьги цояб бохги лъукъун букӀана Рихьуниса Балал МухӀаммадил. ГохӀ рагӀалдеги хъурщун, гьес цояб хӀатӀица тӀаде харун рачӀунел тушбабазде гамачӀ хъвалеб букӀана. Солдатаз кодовги ккун, лъавудаса арав МухӀаммад генераласухъе щвезавуна. ЦохӀо ракьа хутӀун букӀана гьесул. Генералас МухӀаммадида цӀехолеб букӀана, АхӀулгохӀ сверун бугеб хандакъалъубе нух кисан бугебилан. БахӀарчияс щибго бицинчӀелъул, генералас абуна гьесда кӀалдиб чакар лъеян. КӀалдиб билъун араб чакар, лъавуде вачӀиндал, Балал МухӀаммадица генераласул гьурмаде туна. ГьебсагӀат аскӀор рукӀарал солдатаз чӀван шагьидлъана гьев.